Hola, hola, ¿cómo están? Kamisaki jilata, kamisaki kullaka, kamisaki munata yatiqirinaka. ¿Kunjamasiptasa, walisiptati? Uka k'uchisiñakakisa. Anchhurasansti, en este momento, yo les traje una bonita historia acerca de un día de la hormiga, ¿sí? Su diario vivir, así que les voy a contar solo un día, cómo pasó la hermosa hormiguita. Sabemos que las hormiguitas son muy trabajadoras. En este caso, ¿qué habrá pasado? ¿Kunas kamachpacha, k'uchikipachati, llakitapachacha, khitinakas ukankanixa? Aquí les presento. Entonces, ¿hoy vamos a aprender de qué? Acerca de la hormiga. La hormiga decimos también en aymara k'usiwallu. También decimos k'isimira, ¿sí? Y cuando están muchas hormigas trabajando, ya que son trabajadores ellas, wali irnaqiriw jupanakasti, que cuando son varios decimos, ¿qué decimos? Siqititi, siqititi. Hormigas que viajan en largas filas. Mä uru k'isimirana sarnaqäwipa. Ukhamasti uñt'askarakiñäniwa yaqha chiq'a uywanak. Kusi kusi. ¿Qué decimos? A la araña le decimos kusi kusi, ¿sí? Y a este gusano le decimos, ¿qué le decimos? Laq'u. Entonces empecemos, ¿sí? Espero que lo entiendan también. Maya kutixa, maya k'isimirawa jach'a jawira makhataña munataynaxa. Ukhamawa, jani chaka jakisinxa, maya quqa laphinamawa makhataña qalltataynaxa. Ukata maya laq'uwa laphipatnama tuyuri uñjatayna, ukata akhamasataynawa. Janiwa uka quqa laphatxa jawirxa makhatkasmati. K'isimirax akham sasa jiskt'asitayna: ¿Kunjama? Ukatx laq'ux parlaskakitayna. Niyasa kusi kusina utapa sarañani, jupawa yanapchistuspaxa. Ukhamawa kusi kusina utaparu sarapxatayna. Kusi kusixa llikapa luraskataynaxa. Laq'ump k'isimiramp niya purxasinxa, laq'u qalltatayna parlaña, akham sasa. Kusi kusi, janiwa jach'a jawira makhatirjamäpkti. Ukata akhamax jiskt'ataynaxa. ¿Janiti yanapt'apxitasmaxa? Ukata akhama sasa kusi kusix arsutaynaxa. Waliwa, waliwa, jinalla jumanakampi chika irnaqiri sarañani. Ukhamawa, kimspachaniwa jawira patxana, quranaka katusina, kusi kusina llikapata chaka luraña qalltapxataynaxa. Uka chaka tukusinrakiwa, k'isimiraxa uka jach'a jawira makhatataynaxa. Ukhamawa uka k'isimira uñt'awaraktanxa mä uru sarnaqäwipa. Ukhamasti uñt'awaraktanwa laq'u, kusi kusi, jupanakasti jan ch'akhani uywanakarakiwa. Ukata mask'ampi uñt'askakiñani uka jan ch'akhani uywanakaru. Arkt'asinipkakita. Ch'akha saraktanwa al hueso. Ch'akhani, con hueso. Jani, no. Ch'akhaninaka, con huesos. Jani ch'akhaninaka saraktanwa a los que no tienen huesos. Y en español, animales invertebrados. Yaqha uraskama nayampisti, jilatanaka, kullakanaka.